Lama-lama kotong kamomos, kotong pung pikiran rusak, kotong pung hati ju rusak, kotong pung idop ponu deng sampa macam-macam. Salom bapa mama samua pencinta Mimbar GMIT di seluruh wilayah GMIT. Kotong bakatumu lai ini hari buat bacarita. Ma ini kali kotong uba dia pung carita. Beta mau bacarita tentang kotong pung hidup hari-hari. Nanti sambil jalan baru kotong baca Alkitab. Ma dahulu dari itu kotong sambayang, ko ini carita dong jangan lari pi mana-mana, ma nanti iko Alkitab pung mau. Kotong sambayang. Tuhan Allah yang idop tarus-tarus, kotong bartarima kasih Tuhan sayang kotong. Andia ko kotong bole idop iko Tuhan pung mau dan iko Tuhan pung firman di Kitab Suci. Ini hari kotong mau bacarita, sambil bacarita kotong mau baca ayat-ayat dari Kitab Suci. Tuhan tolong kotong deng Roh Barisi, ko ini carita ini jalan bae, ko iko Tuhan pung mau. Kotong sambayang pake Tuhan Yesus pung nama. Amin. Bapa mama samua, beta tenga di kampung Amanuban di Kelurahan Oebufu. Kotong pung ruma dong badeka-badeka. Dan beta liat kotong samua itu tiap ruma ada pung hasil kerja satu yang kotong sonde suka. Itu hasil kerja yang kotong sonde suka itu dia pung nama sampah. Tagal kotong sonde suka itu sampa, andia ko kotong tiap ruma tangga tiap bulan bayar 15.000 rupiah, ko tiap hari Salasa oto sampa datang ko angka buang itu sampa pi dia pung tampa, tar tau di mana ko. Yang penting kotong bebas dari sampa, kotong bisa idop barisi, kotong pung ruma sonde ada bau ane-ane dari sampa dong. Ma beta pikir-pikir, tarnyata bukan kotong pung ruma sa yang bisa bikin sampah. Kotong pung tubuh ini ju ada sampah macam-macam. Andia ko ada sampah yang kotong taro di lobang, ada sampah yang kotong garu pake sabun, ada yang pake alat bagaru di badan, ada sampa yang keluar dari idong, dari mata, dari telinga. Ma sampa yang beta mau bacarita ini hari ini bukan sampa itu dong, bukan sampa rumah tangga, bukan sampa di kotong pung tubuh yang dari lobang telinga, dari biji mata, dari idong dan sampa laen-laen dong, bukan. Tapi beta mau omong manganai sampah yang ada di kotong pung hati. Sampah yang kadang-kadang tatumpuk di kotong pung pikiran. Abis itu sampah dong tapo'a buang waktu kotong omong, waktu kotong karja, dan lain-lain. Kotong tau Tuhan Allah bikin sang kotong ini jadi manusia yang hebat mati pung. Dia bikin sang kotong ini puti barisi, sonde ada sampah. Sampa di kotong pung hati, andia rencana jahat, sampa di kotong pung pikiran, sonde ada semua. Kotong puti barisi, tagal Tuhan Allah bikin sang kotong ini, bukan bikin kotong deng tiru kera ko, tiru kea ko, tiru anjing ko, sonde. Kotong ini hebat, Tuhan Allah bikin sang kotong iko Dia pung gambar, iko Dia pung rupa sandiri. Andia kotong lia orang itu biar dia itam ko puti, ma itu Tuhan Allah pung gambar. Ma kotong ini son tau diri, son bisa jaga itu Tuhan Allah pung bae di kotong pung idop yang bikin sang kotong puti barisi ini. Kotong bikin kamomos kotong pung idop, kotong pung hati, kotong pung pikiran dengan sampa macam-macam. Dia pung akibat andia lama-lama kotong kamomos, kotong pung pikiran rusak, kotong pung hati ju rusak, kotong pung idop ponu dengan sampa macam-macam. Itu sampa dong kotong sebut dosa, keinginan jahat, kemarahan, hawa nafsu, kemabukan, perselisihan, iri hati, dan laen-laen lai. Itu sampa dong. Dong bukan cuma tasambunyi di kotong pung hati dan pikiran, sonde. Itu sampa dong muncul di kotong pung idop. Andia ko kotong pung idop ju rusak, kotong pung masarakat ju rusak, kotong pung bumi ju rusak. Orang ini idop ponu sampa itu bagini. Kalo ada orang bakumpul, dia masi baru muncul dari jao, orang langsung pegang kepala. "Ai, ko sapa suru ini sampa datang? Ini hari kotong su rusak semua." Itu kalo kotong idop ponu deng sampa. Ais Tuhan Allah ju lia-lia bilang kotong ada yang tau diri, bilang ini sampa. Andia ko dia fo'e ko kas buang itu sampa ma sonde bisa. Ma Tuhan Allah sayang sang kotong, Dia sonde kas tenga sang kotong. Andia ko Dia son suka ko kotong tetap jadi sampa. Dia son suka kotong pung hati ponu deng sampa. Andia ko Dia kasi Dia pung Anak satu biji, Anak yang Dia paling sayang. Ko itu Ana datang, ko Dia mati, ko botong jangan binasa percuma deng botong pung sampa dong. Dia cari jalan rupa-rupa, Dia ajar sang kotong. Abis Dia tarima ame kotong pung sampa dong semua, Dia pikol ko tenda sandiri sampe jalan sonde kuat, yang Dia salib yang Dia pikol pi Golgota itu. Dia mati di salib, gantong bawa botong pung sampa dong samua. Ais itu Dia cuci barisi botong pung hati pikiran deng Dia pung dara. Deng bagitu kotong bisa dapa idop tarus-tarus di Tuhan Allah pung muka. Tuhan Allah pung sayang itu yang Yesus omong di Yohanes 3 ayat 16 bilang bagini. Te Tuhan Allah talalu sayang sang samua orang di ini dunya. Andia ko Dia utus sang Beta, Dia pung Ana satu biji ni, ko biar samua orang yang parcaya sang Beta sonde tapisa buang dari Tuhan. Deng bagitu, dong dapa idop yang batul yang sonde tau putus-putus. Ma mari kotong ingat, Tuhan Yesus sonde angka kotong pung sampa abis Dia simpan Dia pung hati. Ko tiap hari Dia lia kotong pung muka, Dia langsung ingat itu sampa dong. Sonde. Dia buang itu sampa dong jau-jau di tampa sampa. Ko tiap hari Dia lia sang kotong, Dia lia kotong sama ke orang yang barisi. Ais itu, Dia bawa sang kotong pi Tuhan Allah pung muka, ko kotong idop suci barisi, tanpa noda, tanpa cela, sonde ada sampa. Itu yang kotong baca di 1 Petrus 2 ayat 24. Kristus tu yang pikol kotong pung sala waktu Dia mati di kayu palang. Dia bekin bagitu ko biar kotong sonde usa idop deng bikin sala lai. Ais sakarang, kotong sonde idop deng bikin sala, ma kotong cuma idop deng bikin yang batul sa. Te Dia su ganti ame sang kotong, ko tarima ame kotong pung hukuman. Itu hukuman bekin Dia luka-luka sampe Dia mati. Te itu luka yang bekin Dia mati tu su bekin bae sang bosong. Ais itu di 1 Yohanes pasal 1 ayat 7. Firman ini bilang begini. Ma kalo kotong idop iko jalan yang batul, kotong sama ke orang yang idop dalam Tuhan Allah pung tarang. Deng bagitu, kotong bisa idop satu hati, satu deng satu. Deng kotong pung hati jadi barisi, tagal Tuhan Allah pung Ana Yesus mati, deng Dia pung dara su hapus buang kotong pung sala dong samua. Nah, kalo Tuhan su kas barisi kotong pung hati deng idop dari sampa-sampa yang bikin rusak kotong pung idop, kalo bagitu bapa mama samua, mari sakarang kotong hidop di rumah tangga, di gereja, di masyarakat, nah, kotong jangan hari-hari bikin tamba sampa ko bikin kamomos hati sendiri, jangan. Te Tuhan Allah pung firman barisi bilang bagini: Kalo ada yang bikin jao diri dari yang jahat, dia jadi sama ke barang istimewa dong. Tuan rumah sanang pake sang dia, tagal dia ada pung guna ko bikin macam-macam karja yang bae. Tagal itu mari kotong jadi perabot yang bae, yang barisi, yang sonde kamomos tagal penu dengan sampa. Biar ko Tuhan pake kotong pung idop jadi barang yang bae ko Tuhan pung nama kena puji dalam kotong pung gereja dan dalam kotong pung masarakat. Beta pung cerita sampai sini sa. Ma tiap hari sakarang inga ko jangan bikin sampa di hati dan di pikiran. Jangan bikin sampa di idop. Te kotong su barisi tagal Kristus. Minggu depan beta bacerita lai tentang bak sampa. Tuhan Yesus sayang kotong samua. Amin. Mari kotong sambayang. Bapa manis di sorga, dosa pung biking kotong pung idop sama ke sampa. Kotong pung hati pikiran ponu deng sampa. Tagal kotong suka pikir hal-hal jahat untuk kotong pung diri deng orang laen. Ma kotong batarima kasi Tuhan Yesus datang, angka buang ini sampa dong samua. Abis cuci kas barisi kotong pung hati deng pikiran deng idop deng Dia pung dara. Ko biar kotong bisa idop suci, kotong jadi barang bae yang barisi, yang Tuhan pake di Tuhan pung gereja deng masarakat ko kerja barang bae. Terima kasih Tuhan, kasi kuat sang kotong. Pake Roh Kudus, kotong pung hati barisi terus. Kotong minta samua ini pake Tuhan Yesus pung nama. Amin.